Kole fakamolemole atu. Ko e mālō e fakatapu mo e fakafetaʻi. Kau fakatulou atu Sea. Ka ngāue ʻa pē ia. Pāʻiki atu e kaunanga ko e fakakakato e fatongia. Pea ʻoku ʻeiki e fatongia. ʻA e tuʻa finemotuʻa ko eni. Neongo ia, ʻe tuʻu pē, ko hoto faingataʻaʻia he pō ko eni, ko hoku ngaahi hoa lea, ko e kau tapu ʻa e siasi. Pea ʻoku foʻou kiate au, pea ko hono fifili, pea ko hono kaukau, pea ko hono fakamāʻopoʻopo. Fakafofongaʻi pē ʻo koa. Palesiteni mālōlō ko eni. Pea te u fakakakato hoto fatongia. Ko atu ha hoko ʻa e ʻofa mei he tangataʻeiki. ʻOfa atu kiate koe Sea. ʻOfa atu ki he tangataʻeiki Palesiteni. Ka neongo ko e ʻai Sea Talāsiti. Pehē foki kiate kimoutolu houʻeiki konifelenisi. Hono ʻofa, fakamoimoi mai hono laumālie, ke ʻomai ʻa e pōpoaki. ʻA e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne fakamalumalu ʻa e fakataha lahi ʻo e taʻu ko eni. Ke fanāfotu ʻa e moʻoni, mo e faitotonu, mo e faimaʻa, pea pehē foki, ke moʻui māʻoniʻoni, ʻo makatuʻunga he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Kau foki muʻa ki he kaveinga. Pea ʻoku ou tui ko e kau tamaioʻeiki ko eni, kuo nau tuku mai kiate au ʻa e fafangu ke tautau ʻiate au. Mahalo ko e fefine motuʻa, fefine. Pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e taʻu 70 ʻoku fai ki ʻolunga. Ka te u lave he taʻu iiki, taʻu 70 ʻoku fai ki ʻolunga. Mo e ngaahi fofongaʻi faʻē, ʻikai ke toe hā ia ʻi Saione. ʻOku ou tui, ʻoku ou kei toetoe mai, ke fakafofongaʻi atu ʻa e ngaahi leʻo naʻa nau anga he pō ko eni, ʻi he hiva, mo e lea, hā pē ha fatongia. Ko e kaveinga ʻoku pehē mai, ʻoku fakafoʻou ko ē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he kakai fefine. Ka mo tau tufa tana. Ka ʻoku ou kolekole atu fakamolemole houʻeiki fefine. Kae tuku pē ke u talatala tonu. Ko e meʻa ʻoku hoko, ʻoku ou tui naʻe ʻi ai ʻa e lea, naʻe tapu atu mei muʻa. Heʻikai ke fakafoʻou ha meʻa ʻoku lolotonga lelei, pea lolotonga maau, pea lolotonga taau, pea lolotonga fakaʻofoʻofa. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku pehē ke fakafoʻou, tapu ai polokalema. ʻIkai ke malamalama, pea ʻikai ke fakahoko, ke fakatatau, ke fiemaʻu. ʻOku ou tui, ko e lea kotoa pē ʻoku fekauʻaki mo ai ki he kakai fefine, tau saiʻia maʻu pē ia ʻo lea ʻi he 31. Hono viki ko ē kitautolu. ʻIkai toe ha ngaahi maka mahuʻinga hono fakatātā kitautolu. Fakamatalaʻi ʻetau mohe tuai mo ʻetau ʻā vave mo ʻetau fofonga poto. Ke tuku mai ha meʻa ke langa ʻaki hotau fāmili. Pea mo e hā fua ʻi he meʻa lelei kotoa pē. Ka hangē ʻoku tau tōtōʻohi ki he lea mo e fakatokangaʻi ʻo ʻetau tōnounouʻanga. Pea ʻoku ou tui mahalo ko e meʻa eni naʻe siʻi ʻomai ai kita. Pea ʻoku ou kole fakamolemole, te u talatala tonu, pea ʻoku ou fihia ai pē muʻa. Ka ko hai ʻe toe haʻu ʻo tala mai ʻa e meʻa ko ia. ʻOku ou tui ʻoku ʻomai he taʻahine palesiteni, ko e ʻuhinga ko tautolu, ko e faʻē tautolu ʻa e meʻa kotoa pē. Faʻē lelei, toe faʻē pē ʻa e kovi. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Ko e kamataʻanga ko ē, ko e talangataʻa. Mautolu houʻeiki fefine. Kamata pē ʻia ʻIvi. Ka ʻoku lahi pē mo e kakai fefine ia naʻa nau fai ʻenautolu e kalanga tangata. Pea toe lahi pē mo e kakai fefine ia naʻa nau hanga ʻo fakafōtunga lelei kitautolu. Naʻe lave ʻa e setuata lahi, ʻo pehē naʻe siʻi taʻelata ʻa ʻAtama. ʻIkai ke toe malanga ʻa ia. Ka ʻoku pehē, ko e foʻi fakalatalata ko eni, naʻe ʻikai ke sio fakakakano ia. Naʻe sio fakalaumālie, pea sio fakakātoa ʻa e ʻafio ko ē ʻa e ʻOtua. Hangehangē ki he ʻOtua, tapu mo e ʻOtua, naʻe ʻosi kakato pē ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOi, meʻa ʻoku sai ai e sio ko eni, e tufunga mo e ngaahi fale ko eni, polokalama ko eni paʻeti. Naʻa tau ko e teuteu ko ē fale, mo langa, mo peito, mo e foʻou. Ka manatu atu ko e ʻOtua, ʻikai ha ʻOtua monomono, ʻoku ʻikai ha ʻOtua saupulu, ʻOtua foʻou. Laumālie Māʻoniʻoni, foʻou, foʻou, foʻou meʻa kotoa. Ka naʻe pehē hono fokotuʻutuʻu, pea mo e anga ko ē meʻa naʻe hoko kia ʻAtama. Ka vakai he ʻOtua, toʻomataʻu, toʻohema, lelei kolomo, hotu kotoa pē, pea toki vakai ai ko ē ʻOtua, ʻomai leva ʻa ʻIvi ʻo tuku hono tūkunga. Pea ʻoku pehē, ka te hū atu ki ha fale, ʻoku ʻi ai pē meʻa ia ʻe taha, pe meʻa pē ʻe taha, ʻoku fakaholo sioʻanga. Pe ko e foʻi tā fakatātā, pe ko e foʻi vaasi, pe ko e matapā sioʻata, meʻa pē ia ʻe taha. ʻOku ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo, pea ne toho mei toʻomataʻu, toʻohema, feituʻu kotokotoa pē ʻetau sio. Naʻe pehē, ʻe fakatupu tautolu he ʻOtua ka. Naʻa ngaahi tautolu ke fakaholo sioʻanga. Ka ke ka fotu ha feituʻu, ʻoku ke fotu fakamatāpule. Hoʻo lea, hoʻo fōtunga, meʻa kotokotoa pē, lave ia ʻa Pita, ʻoku ʻikai ko e fatufatu e ʻulu, pe ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tautau ia ʻia tautolu, ʻikai. Ko e tangata ʻi loto, pe ko e fefine ʻi loto. ʻOku ʻi ai ʻa e kiʻi makasini ʻa e kakai pālangi heni, ʻoku ui ko e Ruby. Ka ʻoku ʻi ai meʻa ʻe taha, ko e Aglow. Sio kātoa pē ia kia tautolu kakai fefine. ʻOku fiemaʻu ia ke tau hangē ko e ngaahi foʻi ruby. Fakaʻofoʻofa. Pe ko e Aglow. Hangē ko ʻetau uloulo. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke uloulo ko e hā. Uloulo ko ʻene maʻa ko ē loto, mo fakafeangai ki he ʻOtua, mo fakafeangai mo e husepāniti, fakafeangai mo e fānau, ko e kakai fefine mo e fatongia. Ko tautolu ʻoku fua manava, ko tautolu ʻoku faiako, ko tautolu ʻoku tauhi ʻapi, ko tautolu ʻoku tau tauhi sōsaieti, pea tau tauhi ai pē pea mo e siasi, pea kau atu ki māmani lahi. ʻOku ou kole fakamolemole naʻa pehē ko e haʻu eni mei fē motuʻa lea lōloa ko eni. Ka ko e ʻuhinga, ʻoku fuʻu mafatukituki ʻa e kaveinga, pea kuo fakaʻehiʻehi mei ai ʻa e tangata, ka siʻi ʻomai ʻa kita, ke te haʻu pē ʻo toe valokiʻi pē kita, meʻa faikehe ia. Ko e ʻomai pē au ke valokiʻi pē au. Ka neongo ia ʻe talatala tonu pē, ko e fakataha ko eni, ʻa e fakataha ia ʻoku totonu ke lotu. Ko e taha ia ʻo tau tufakanga, ʻo e kakai fefine. Ko e tohi Palōvepi ʻoku lahi ʻene hanga ʻo fakavikivikiʻi tautolu. Pea toe lahi pē ʻene hanga ʻo valokiʻi tautolu. Lave ki ai ʻa Palōvepi 14 veesi 1. Tala mai leva ia ai. Taimi ko ē ʻoku tau poto ai, tau kau ia ki he fakamaʻumaʻuluta hotau fale. Pe ko e fāmili, ko e siasi. Taimi ko ē ʻoku tau vale ai, kole ke hūfanga he fakatapu, teke lea fefeka ʻo tala mai. Hangē haʻatau ala ke hae. Meʻa faikehe ia. Ko e fefine, maʻumaʻuluta, hae. Pea ke toe maʻu ange ha lea ki māmani ange, ʻikai. Hae fāmili, hae siasi, hae māmani, hae melino. Ko e fefine ia. Fefeka, ē? Ke ʻoatu fefeka pē, he naʻe ʻomai fefeka. Ka mei nga koe. ʻOku toe lave pē ki ai Palōvepi ia 12. ʻOku pehē ʻe he lēsoni, ko e fefine ʻulungaanga lelei, ko e kalauni ia ʻo hono husepāniti. Ko e kalauni ko e meʻa ʻoku ʻai ia mo fakatapu ki he ʻulu. Mou vakai ange ʻa e kau fefine, siʻotau ngaahi husepāniti, ko honau kalauni koe. Ko hoʻo poto mo hoʻo vale, ʻe siʻi tapu mo hotau ngaahi husepāniti, ʻe ʻi honau ʻulu ʻa e poto, pea mo ʻeku vale. Meʻa faikehe. ʻOku ou tui naʻe ʻomai ʻa e kaveinga ko eni ke fakatokangaʻi ʻa kitautolu ʻa e anga ʻetau nonofo. ʻOku ou fakaʻutua, ʻoku ʻikai ke u lave pē eni ʻetau ngaahi lakanga, pe ko e fatongia, pe ko e meʻa ko ē te fai na. ʻOku ou fakaʻutua, ʻi he veʻe paaka. Kau fefine, ko e tolu mo e fā, ʻoku kīkī fanga kiʻi tamaiki tangata, pea toe kau ai mo e kiʻi fānau fefine ke kīkī he taimi ko ia. Kau ʻā hake ʻo fakasiosio ki tuʻa. Ko ʻeku vakai, ko e taʻu 15, taʻu 14, taʻu 12. Pea ʻoku ou laveʻi ko e kau Tonga, ko e anga ko ē ʻenau lea. Mou fakaʻuta ange. Ko fē faʻē? Ko fē ia au he taimi ko ia? ʻOku ou ʻi hoku, ʻalu au ia mohe, pe ko ia ha feituʻu atu au ia, ʻikai ke u ʻilo ʻe au ia ki fānau, ʻikai ke u ʻilo ʻe au ko e fanga kiʻi makapuna. Pe ko e ʻave atu kiʻi taʻahine pauʻu, mo kiʻi tamasiʻi pauʻu, ʻave ki Tonga, he fineʻeiki, he kui ke tauhi mei ai. Ko e hā hoʻo meʻa ʻaʻau ʻoku fai? Ngaahi faʻē, mou ʻofa mai. Naʻe toki fokotuʻu e siasi, naʻe ʻuluaki fokotuʻu e fāmili. Ka mou fofonga poto ʻo tauhi homou ngaahi fāmili. ʻE maʻamaʻa ngāue ʻa e kakai palesiteni mo Sea Kumeʻa, mo e kau faifekau, mo e talāsiti, mo e kau malanga. Ko e palopalema ko eni ko tautolu haʻa fefine. Vakai ki māmani lahi. Talu ʻeku kei siʻi mo fanongo he talanoa faʻa fai he kau fineʻeiki, mo e kau tangataʻeiki, ʻo fekauʻaki mo e faʻē ko ē ʻoku ʻikai ke lelei. Ko e pehē, naʻe ʻi ai e tama naʻe hia mate ia, pea ko e ʻoatu eni ke fakahoko ko hono fatongia. Tama ko eni, mahalo ki ai ke tāmateʻi fakatatau, ngaahi hia mo e kaihaʻa mo e hā fua naʻa ne fai. Talamai he tamasiʻi ko eni, kiʻi tatali ange, ka kumi mai fineʻeiki. Pea fakakaukau kotoa pē kakai ko e ʻomai e fineʻeiki ke na feʻiloaki. Kole fakamolemole atu. Naʻe ʻomai e fineʻeiki, pea punou atu ʻene tama, ʻo ʻusi tapu mo kimoutolu ko eni. Ko e lea naʻe tō mei he tama ko eni. Kapau naʻa ke hanga koe ʻo akonakiʻi au, ko e hā fua fakalea te ke fai? Kapau naʻa ke kumi au, ko e ko i se ia ke isi. Kau faʻa ʻasi atu mo e ngaahi meʻa naʻe ʻikai fakatau mai. Kapau naʻa ke hanga ʻe koe faʻē, ʻo fai ho tufakanga, he ʻikai ke u aʻu au heni. Ko e tuʻu pē ku halo, pe ke fai. Kotokoto hifo ke mohe, ko fē hoʻo kiʻi tama? Naʻe ʻikai ke ʻomai hoʻo kiʻi tama ʻaʻau ia maʻa e ʻaniti, pe ko e kui, pe ko hai, pe ko hai, ke ne fai ʻa e fakamohe ko e talatalaifale. Naʻe ʻomai ia maʻa e faʻē. Ka kapau leva ʻoku ʻikai te ke fie fai ia ʻe koe faʻē, ʻoku tui pē ʻe ʻi ai e palopalema ʻi he kiʻi fānau ko ia. ʻOku lahi fau ʻa e ngaahi meʻa te tau lave ki ai. Ka ko ʻetau sio atu ko ē, ʻe toki meʻa mai e faifekau ia, fakamāʻopoʻopo ʻa e tokoni fakalaumālie lelei. Ko au ia te u tala atu e meʻa ko ē, ʻoku ʻikai ko ē ke tau saiʻia tautolu kakai fefine, ke tala mai kia tautolu. Ko e pō ko eni ʻe fakamatala ki he tō ʻa e ʻū meʻa ko ia. Heiʻilo, ʻoku tau kei hoko ko e fakaongosia he siasi, ka tau kau, tau langa hake. Ka tokangaʻi pē ʻe Paula ʻa Tīmote ʻa e moʻui lelei ʻene tui. Pea lave leva ʻa Paula, pea toe pehē atu ʻa Paula, fielau he naʻe ʻi ai hoʻo kui naʻe faʻa ʻia Sihova, mo hoʻo faʻē, Loisi mo ʻIunisi. Ko e meʻa ia ʻoku pehē ai Tīmote. Ka fakatauange ʻe ʻi ai ha fānau ʻe pehē mai kia tautolu. Tau sio fakamāmani lahi ʻo tau ngaahi tufakanga ko ia, mo e meʻa ko ē ʻoku tau pehē, ʻa e fineʻeiki tāupoʻou ko eni ko Mata Teresa. Ko e fineʻeiki ko eni ʻoku faʻa maʻu hala ia ʻo pehē ko e fefine ʻInitia. Ko e ʻuhinga ʻene ngāue tau ka i kai. Ka ko e fefine ʻInitia ia, naʻe toki liliu fonua pē ia ki ʻInitia, ko ʻene ʻofa ko ē he kakai ko ia. Haʻu ia, pea toki ngāue ki he kau masiva. Pea mo e mahaki kehekehe. Pea ne ʻikai ko e fineʻeiki ia. ʻI he mate, pea ʻikai te u lave ki he ngāue ʻa e fefine ko eni, naʻe fuʻu lahi fau. Ka u lave pē ki he kiʻi foʻi ʻeke naʻe fai ki he tokotaha naʻe faʻa tokoni he fakaʻuli holo, he fakahoko e fatongia ʻo e fineʻeiki ko eni. Pea pehē atu ʻa e tokotaha ko eni ki he fineʻeiki: Ko e fuʻu ivi, fua mei fē ia ʻoku ke maʻu? Kuo ta aʻu ki hē, kuo ta aʻu ki hē, kuo ke ʻalu ʻo fai ē, kuo ke ʻalu ʻo fai ē. Ka ko e fefine, ko e lea ʻa e fineʻeiki, ko e tangikē ke fonu. Mo e meʻa pē ia ʻi he kā, pau pē ke fakafonu maʻu pē penisini. Pea fakafonu ʻaki ʻa e lotu. Meʻa pē ia ʻoku ou ʻoatu kia moutolu ngaahi faʻē. Fakafonu maʻu pē ho laumālie, fakafonu maʻu pē ʻi he lotu, ʻi he meʻa kotoa pē, ʻi he feituʻu kotoa pē, ʻi he taimi kotoa pē. Lotu ʻi he fānau, lotu ʻi he husepāniti, lotu ʻi he siasi, lotu ʻi he māmani lahi, naʻe lave ki ai e sea mo e Saame ʻoku ne fai. Ko ʻetau māvae pē mo e lotu. Lau ki ai ʻa Sēmisi, ʻa e lotu ke lotu moʻoni. Ko e lotu ia ko ē ʻe tau. Ka tau tui, ʻe hoko leva e konifelenisi ko eni ko ha taha ʻi he konifelenisi. He ko ʻetau lave pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe hangē ko ia naʻe meʻa ki ai e sea ʻi he talāsiki. Ko e taʻu eni ʻoku longolongo kehe. ʻOku ʻi ai foki e faʻahinga ongo pē, longolongo ʻeiki, mo e longolongo laumālie. ʻOku fiemaʻu ia he konifelenisi ko eni, ʻe longolongo Laumālie Māʻoniʻoni ia. Pea ko hotau fatongia leva ʻo tautolu kakai fefine, ʻoku ʻikai ke tau ō mai ʻo longoaʻa, ka ʻoku ʻi ai foki e niʻihi fefine ʻiate kitautolu, naʻa nau kau ki he fakataha lahi. Ka ko tautolu ko ē, ʻikai ko ē ke tau kau, ʻoku ʻikai ke tau longoaʻa noa ia. Tau lotu, mo hūfekina, tangataʻeiki palesiteni, sea ʻo e meʻa, mo kinautolu kotokotoa pē ʻoku fakatahaʻi ko ē hotau siasi. Neongo ʻoku ʻikai ke tau kau ai, ka ʻoku tau kau mo e lotu ia, ke ʻomai he ʻOtua e meʻa ko ē ʻoku māʻoniʻoni, meʻa ko ē ʻoku moʻoni, mo fakafoʻou ia. ʻOku fakatauange ke tau hoko, kakai fefine kotoa pē, kotoa pē tau heni, ke tau hoko hangē ko Mele ko e faʻē ʻa Sīsū. He naʻe ui, ʻoku ʻikai ko e ui pē ko e ʻuhinga ko ʻene tukufakaholo. He naʻe tāupoʻou ʻi tuʻa, pea tāupoʻou mo e laumālie. Ko e kiʻi fefine naʻe ʻi ai ko e nioifi ia he tapa kotoa pē. Fakatauange, ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, pea ka fēfē ʻa e fakafōtunga ʻoku fai, ʻoku ou fakamolemole ia. He ko e lea ko eni ko e lea maʻaku